Pasang, bungkar, pasang. Napa-napakah? Urang tu bila handak bagawian tu dipikirakan hulu bujur-bujur. Anggiran tu yang nih, kuda kada manungkih. Kada handak jua maandaki ka situ. Tatap aku haja jua nang manggawi. Tatap aku jua ngini hitungannya. Urang tu, Kai ai, bila handak babaik rumah kah, baapa-apa kah, dihitung hulu, dihitung. Hanyar batutukar. Apa gerang kau tu kahandak, Kai ai? Pagar tu handak kau ulah tingkat baripa gerang? Urang tu aku ai hitungan kada suah kana, kada suah. Pagar hanyar badiri saparo, pulang handak dibungkar ja. Nah. Napa pulang maka manangis? Nah. Napa maka manangis? Tu baju tu napa besah pulang? Hah? Napa batilanjangan pang bulik? Maka batilanjang tu bulik tu kanapa? Nah, baju besah. Ka mana pulang bacabur? Kada. Sapida mana sapida? Hah? Sapida. Ada saurangan aku. Sapida, jarku, mana sapida? Hah? Sapida. Sapida. Heeh. Ada. Napa tinggal, mau dilanggar pulang kah? Kada. Ada napa maka bulik kada basapida? Kada ada, nya aku tadi mambasuh sapida lo, jarku aku mambasuh sapida satumat, jarku kaitu lo. Satumat mulai mana? Mulai beisukan sampai ngini hanyar bulik, satumat namanya. Ngintu pambasuhan nang bini nang situ, parak rumah situ, si siapa? Si Sule kah ngarannya? Sapida ni ka mana sapida? Kutinggal di situ, aku maninggal situ, nya situ mambasuh sepeda tanpa disentuh ja, kaitu ja. Habis tu pang, sapidanya ni mana? Inya disentuhnya tarus. Inya diajak ujar kada disantuh, tadi disantuh. Jaku mun ikam ai ja kada disentuh, mana buktinya? Aku di inya buahnya di takumpulan di situ. Aku datang mambaca ngintu nya si Sule tadi. Mambasuh sepeda tanpa disentuh kaitu. Nah, harat ngini urang ini. Habis tu pang? Harat urang ini, jaku ngintu lo. Nya kada manyentuh sapida, kayapa cara mambasuhnya? Jaku lalu, aku basuhkan ngini lah. Lalu handak maambil. Ujar kada disentuh, jaku kaitu. Sarik ya. Jadi pang sapidanya ni mana? Nya di situ kada disantuh ininya. Nya, jaku jangan disantuh jar. Nya mangarah jar, kada kawa jar. Harus diparkir di atas, dibawanya ka atas. Ujar maka kada disantuh. Nya disantuh-santuh, jaku. Aku kada bakarasan pang aku situ tadi. Cuma jaku ikam ni bubujur-bujur baiklan kada disentuh, tapi ikam tunjul ka situ. Itu manyentuh ngarannya. Mapa manyentuh, jar. Harusnya ni ikam ni masin ikam bawa ka sini, ka aspal sini. Jaku kaya itu. Lalu nang kawannya ngintu mandatangi ja, kada kaya itu, kaya ditunjul. Mun ditunjul, jaku, hapus tulisannya ka situ. Disentuh satumat manunjul. Hanyar kada disentuhnya. Ya, bisa itu. Kau ni kurang bergaul, Kai ai. Hah? Kau ni kurang bergaul. Makanya sapida nang buruk ngitu kada usah dibawa-bawa ka kuta handak mambasuh nang tanpa sentuh, tanpa sentuh. Inya, inya. Urang sapida mutor ngitu, lain sapida tinjak. Inya kada disentuh ja, kenapa maka disentuh? Maksud urang tu mancucinya sapida mutur tu kada dijepai, nang sapida muturnya ngintu, lain nang sapida muturnya kau tinteng di sini. Urang nah maitihi tu sakiranya barsih, kayapa urang manyentuh am, amun nang masinnya ngitu ditarik ka sini kayapa? Inya kan aku sangkaku kan kada manyentuh berarti kada betejapai, berarti sakti urang ini, berarti sepeda tu tarabang kah nyapa, aku kada tahu. Ini bisa manyentuh, manjapai, manunjul, manyentuh ngarannya ngintu. Kukarasi, sarik ya, aku disimburnya. Bisa. Sapida tu handak dibasuh kah, disandakan kah di situ? Nya jaku imbah itu aku kan nya. Inya, inya. Inya sarik. Nah, inya sarik, jaku ikam napa sarik, jaku. Inya kaya pang, inya kaya itu jarnya, lalu minta maaf kami sudah. Ih, aku kada apa-apa, aku maafkan. Tapi kayapa caranya nih sapida nih sakira kada manyentuh ikam ini bersih? Kutinggal, aku bulik dah. Allahu Akbar, ya Allah ya Rabbi.